Bì svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Yohan lèga 4 tut 43 ciq kèní 54 ciq hø Yesu Galili móng svng gùng we. Vní ni mèpvng Yesu nø weyv́ng kèní búngá mì nø Galili móng svng gùngá mì. Kàdvtutshú svng nø vdè rvgaq rìí màpǿò wa nø Yesu ang vdè í ni vshǿnshaq í we. Galili rì Yerusalem boy svng dìá mì nø Yerusalem boy taq Yesuí wàò rì shvngbe yàngvpmà rvt nø Galili móng svng Yesu gùng lúngì dvgvp angmaqí ang svng vtōòe. Kapenu dùpè angcè dvbv̄nò we. Yesu nø angí tì kèní bìntì shvlēa mà we Galili móng Kanan rvwá svng vrá tiqkvt tuq ráì. Wekvt Kapenu mvrìng gø dù tiq pè vl we angcè pè zàe. Yesu nø Yuda móng kèní Galili móng svng tuq ráì we kà angí tá bǿà kvt ang yv́ng svng dìá mì nø shìlv́m dv́nshì we angcè pè svng Yesu didà nø dvbv̄nalv́m dvpvt røtshìe. Yesuí ang svng, namaq í nø shálv́m mvshǿ pv̀n rá nvng vtiq rà ni mèyv̀ngnøng kèní nø kadø ínìgø mèkv́mnøng a lòe. Dùpèí ang svng, vkàngpèà, ngàcè shvni mvshì dvgvp èdiaq daqshà a lòe. Yesuí ang svng, nà tv́ng daq, nvcè pè nø cúnshìe a lòe. Yesuí v̄l lò kà svng wepè kv́m nø vtv́ngá mì. Wekvt ang yøpmv̄nshì daqì dvgvp ang vshuq pèí ang svng vhø̀m maq nà nø angcè pè bv̄ná mì we dvtáòe. Ang kàrvtø̀ kèní bv̄n bǿì we angmaq svng røtnòe. Angmaqí ang svng, cáni vyv́ng mèpvng 1 nàrì taq ang vkvtshì lùng shø̀mmaq mì a lòe. Wervtø̀ Yesuí angcè pè nø cúnshìe wa nø ang svng v̄lapmà rvtø̀ taq í we ang pèí shá bǿà nø ang gø angmaq rvp rvpkup gø kv́m bǿà. Yalòng nø Yuda móng kèní Galili móng svng ang vtv́ng ráì mèpvng Yesuí wàò we shálv́m mvshǿ pv̀n rá vní pv̀n wà pv̀n íe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.